Duniyair 10 nombor dhoóñr dec óilde Aljeriya. Aljeriyair eriya óilde 23,81,741 kilómitar. Aljeriya óilde duniyair 10 nombor dhoóñr dec. Duniyair no nombor dhoóñr dec óilde Kazakistan. Kazakistanor eriya óilde 27,24,900 kilómitar. Kazakistan óilde duniyair no nombor dhoóñr dec. Duniyair añctho nombor dhoóñr dec óilde Arjentina. Arjentinar eriya óilde 27,80,400 kilómitar. Arjentina óilde duniyair añctho nombor dhoóñr dec. Duniyair mazé háñt nombor dhoóñr dec óilde Indiya. Indiyar eriya óilde 32,87,263 kilómitar. Indiya óilde duniyair háñt nombor dhoóñr dec. Duniyair mazé só nombor dhoóñr dec óilde Ostréliya. Ostréliyair eriya óilde 76,92,024 kilómitar. Ostréliya óilde duniyair só nombor dhoóñr dec. Duniyair fañs nombor dhoóñr dec óilde Brazil. Brazilor eriya óilde 85,15,766 kilómitar. Brazil óilde duniyair fañs nombor dhoóñr dec. Duniyair sair nombor dhoóñr dec óilde Caina. Cainar eriya óilde 95,96,961 kilómitar. Caina óilde duniyair mazé sair nombor dhoóñr dec. Duniyair tin nombor dhoóñr dec óilde United States of America. United States of Americar eriya óilde 98,33,517 kilómitar. United States of America óilde duniyair tin nombor dhoóñr dec. Duniyair dui nombor dhoóñr dec óilde Kanada. Kanadar eriya óilde 99,84,670 kilómitar. Kanada óilde duniyair dui nombor dhoóñr dec. Duniyair ek nombor dhoóñr dec óilde Raciya. Raciyar eriya óilde 1,70,98,242 kilómitar. Raciya óilde duniyair ek nombor dhoóñr dec. Bidiyó gán sai bála laiggé né háraf laiggé komen goríyoré zanaiba. Aijjó zodi ciyar no goró dé óile meérbani gorí ciyar goríyoré oinno zonoré dehár cúzuk gorí diban. Ar tuáñtte zodi endilla bála bála bidiyó samne saité mone hoilé Facebook pej gán folo goitté no faráiba. Ar YouTube ot sóddo tákile YouTube cenel gán yó sabskraib gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.